Nampou Jisu Khrista, khatni Bumaengh Nthanmei, ganvthumh nari Ravguangc swmei zanc khou rui, mi hei public guay khang, khatni church guay khang, kandihmei guay khang, ai ruina lat patlou the. Church nunc guay tuang contribution ta zay kan the na, ti kummei guay na khou na, how bam khou the. Khou hei, church kaguay na tuang support khou na, church kaguay ni, kazay na mei hei, Tamenglong zone khou bammei church tamu na ta sat nai. Ai tabui khou lou nu bui cho na. Tan dia nga zu pang nga sina na. Aniu kalou ma khun sini kaina khou mei, kaina khou na gay e. Kui nam thum khou, siluan, di gay lou, di khang siluan. Mei authority pai guay ni, kun na lungning lou, lou e. Committee pa khang song, kaniw hei lungning ni, lou di the. Mi khou hei, mi guay na tuang support khou na, mi hei, lungtang mi tuang the. Mansei kasiammei hei, lou ni na de, kummei tuang mission hei. Asei khou rui, inauguration khou na. Kumna nang bammei the, ma administrator, Sir Damthanlung, kamei ni thungna naina, nana bammei the, aniu hiang hini, sang ram ni mak ge, rui ram ni mak ge, sam rap ram a swn sam ma, tan gay na, tan bammei tuang staff bang the. Kawai ta, din na, bianra lou, na bam bam ni mei pui the, kamei hei, aniu tuang MTS oja Nehemia kakai pui ni the. Kumna, padai mi khou Miss Ringsuiliu. Kumna ta zay khou, kumna ta na bam puni the, nangniw kaguay rui na suggestion gaymei, ram mak ge ni ti hei, kumna sa khou ta opinion gaymei, constructive idea kaguay tei, ta zay gay thau nimei tuang luan khou, gay ku bam nimei tuang luan khou, allow nunc tan sam. Every child, regardless of locations or background, deserves these opportunities. As our school motto says, "Learn today, lead tomorrow." This place will not only teach us lessons from books, but help us to explore our talent, shape our characters, instill values, and learn responsibility to be good human beings and future leaders. We promise to honor this legacy by learning sincerely, living rightly, and giving back to society. Thank you for turning your generations of prayers into reality. Long live Tazei Public High School, Tamenglong, and may God bless it. Thank you. Hei kumna tau hei, aniu khang Tazei Foundation tuang mission hei, aniu tuang za Dimguang Rongmei, AGS Social Mission, kamei rui na, mukung sa la puni. Nelson Mandela rui na sa e. Zat khat ta sw kamut kamei ni tha, bomb kage mei, missile kage mei, AK-47 kage mei, kaniw tuang education tuang quality ta compromise sw di tu. Kumna bi tha, mei zat tei tu mut ka tu de. Twna Nelson Mandela rui salou e. Khat bei khat tu zauc ta ni ti tha, society khou pana bammei lwnlung tha. Education tuang kathai the. Aniu rui thay ta ni ma. Nelson Mandela rui sa bammei point tei hei ti na. Asei aniu tuang society khou, aniu tuang nac nunc guay, aniu puipu swmei nunc, na sw gandai swmei nunc, aniu tuang society khou, aniu rui na lungc lianna bammei, lam lianna bammei, sa lianna bammei, tan lianna bammei kapwm ha. Aniu tuang education thay the. Committee tho. Asei, aniu tuang education hei tabui thiak sw ne. Tau lungcna bammei society hei pian mak ge. Mei hei tu aniu tuang nac nunc guay ta tu mei thiak lungc tamei ta tu kahaw mak khe. Twna aniu sa e ti tho. Latrik chammei thiak tei bai thau kage nai ti tu tho. Kalai ti mak ge tha. Aniu tuang nac nunc ni, aniu na rap rap thau ta puni. Sei hei Finland khou happiest country in the world for eight consecutive times. Hei kum ta. Kandih khou nei laliangmei country eight times sw kamei kama ta. Nang ramei politician guay tu kum bo, wow, charin piram ga. Nang ramei bureaucrats guay thu, kat kan kachu gay, lung niam tari san, nui rim, rim na, aniu tuang bureaucrats guay thu kachu gay di ni nai. Hap tu hap zang mei lam ni khat si ma. Nang ramei srok tu kum bo, cheng dong gay. Finland tuang highway ti one of the best in the world. Transport system tu, pakka de ni bo, train, bus. Kaganv charap charuna ni photo ta de. We don't need to have car to go to office. Nang ramei dui tu, nang ramei telephone network tu, nang ramei nu tut, gay tut, tut ti mi tu. Hei kum nangniu Finland mei tuang citizenship swmei kum nei la dai. Of course. Nei la de, twmei ta. Out of 100, 90 daw tu sa ti la chi. Kum tina, happiest country in the world. Eight consecutive times la tuang tina. Committee guay rui na mi kummei tuang hei langna bammei hei tan suina tat na khang, kandihmei kapumna khang tat ta khang ta aniu huanei puni. Khou rui kathumh tanmei rui na, aniu lungcham bammei aniu tuang community, ZBCC, NEI tuang campus khou bammei, Emmanuel Theological Seminary, khatni Aram Children Baptist Church, Khangsiulun Baptist Church, Duigailong Baptist Church. Hei guay nangniw guay rui na, pibum kariu lana, laibu kathumh rui na, baanv ganlai naplai ban kumna, nangniw paan khou rui mi school hei ring khang the. Hei zaeng khou rui nangniw guay khatni aniu kalumlou puni. Mulana mi bam hei, multi purpose. Tan liang guayna khou rui kanei kathumh phangmei bam sw khang the. Mi khou hei social ni phang khang e, education ni phang khang e, hei khou rui na ringchaeng, ringmei, Ravguangc tuang salvation ringbammei ni aniu latow khang the. Mi khang tei ni aniu Ravguangc ta thuanc kuna, aniu nac nunc guay ta kat kuna kalum puni, kumna khammei thu ai rui laalou puni. Thuanc ku e, thuanc ku biu rammei, aniu Pu Ravguangc. Aniu rui na karaeng raeng e, nang rui na tii the e. Pu ta nimei tuang, aniu tuang phey kam hei ni, lwmmei kazauhna aniu ta gut puni. Ravguangc nang rui na aniu guay na ta, katuan nganvna zaylou puni. Aniu khou regret twmei hei, tinai lak ge twmei aniu lwmsi zat mak khe Ravguangc. Nang rui na aniu taanv bammei kaguay hei, nang rui nang khalouna, Ravguangc nang tuang hymdaihmei khang tiilou puni the twmei aniu lwmmei the. Thuanc ku the, as kahawmei rui na, luimei nganv nang rui na zayloumei nganv ta thuanc ku the. Tau thu aniu kabam kabam kasi kabam kan sini. Gayna aniu guay kaniw ta mak sang khou, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei rui na, tau khatni tingsaeng zaeng, lam luailou kadiu khang, Bangmei Jisu zanc khou kalumna e. Amen. Amen.